tey ta iglesia de Corinto. Por eso el apóstol Pablo la sts'ibta batel chib karta. Bueno, aunque se cree que oy la sts'ibta batel más karta li apóstol Pablo, pero li julem ta jtojolaltike ja'e dos kartas. Así que bienvenidos en este fascinante estudio. Chijbatutik ta viaje, viaje virtual, viaje imaginario hasta el año que yich' sts'ibtael el libro o la epístola la sts'ibta li apóstol Pablo tey ta ciudad de Corinto. Según la inteligencia artificial chak' una imagen más o menos k'u yelan ti Corinto en ese tiempo k'alaluk ti Pablo la sts'ibta batel ti karta. Así que bienvenidos ta komon. Li'i ja' jun resumen de toda la semana, de los estudios de cada día. Ja' ta xkak' talel este resumen para que tengamos un panorama general, para que xka'itik k'usi ta xiyalbutik ti sk'op li Kajvaltik. Así que bienvenidos ta komon en este nuevo estudio que ta japutik batel, que ta jlikestik batel, que ja' sventa primera karta y segunda karta a los Corintios. Bueno, ja' sbi ti libroe, Primera y Segunda de Corintios. Obviamente primero ta jchantik la primera y luego ta jchantik la segunda carta después de algunas semanas. Y el estudio que ta jchantik para el día de hoy o para esta semana ja' sbi El ministerio de Pablo en Corinto. K'u la yelan yich' takel ta ik'el el apóstol Pablo tey ta Corinto. Y k'u yelan abtej ti apóstol Pablo y takbil ta ik'el yu'un ti Kajvaltike. Ja' k'u yelan ti apóstol Pablo laj yich' takel ta ik'el directamente yu'un ti Kajvaltik ti tey ta jteklum ti ja' sbi Corinto. Bueno, ti versíkulo para memorizar tey ta jtatik ta Hechos 19. A ver, Hechos. Li' oy jun aplicación ta jtunes. Ahora sí tenemos una nueva aplicación. Xi ta xal le'i, para memorizar, Hechos 18:9 y 10. Entonces el Señor dijo a Pablo en una visión nocturna: "No temas, sigue hablando y no calles, que yo estoy contigo y ninguno te podrá dañar, pues tengo mucho pueblo en esta ciudad". Bueno, ja' la jun visión laj yil el apóstol Pablo, una visión ta ak'obaltik yich' k'oponel directamente li apóstol Pabloe. ¿K'u la si laj yich' albel? Entonces li Kajvaltike k'opoj ta stojolal el apóstol Pablo. Bueno, li' ja' la sts'ibta el doktor Lukas, ti buch'u la sts'ibta el libro de los Hechos. Entonces el Señor dijo a Pablo en una visión nocturna. Li Kajvaltike yich' k'oponel yu'un el apóstol Pablo ta jun visión ta ak'obaltik. Y la laj yal: Mu xaxi', k'opojan o, mu xatz'ijan aba, tey jchi'nojot y muyuk buch'u xu' xilbajinot, yu'un toj ep jteklumal ti li' ta jteklume. ¿K'usi jteklumal ta xal? Ja' ti ciudad de Corinto. Así que li llamado laj yich' li apóstol Pablo directamente ta Kajvaltik laj yich' albel: Sabes ke, mu xaxi', mu xatz'iji, ochan batel li ta jteklum li'i yu'un ep jteklum te oy, ep kalab jnich'nab te oy, ba k'opojan, ba toy ave, ba alo ti jk'ope, xi ti Kajvaltike. Así que el llamado ke laj yich' ak'bel el apóstol Pablo fue directamente, porque ta xal: Entonces el Señor dijo a Pablo. Entonces ja' te chkiltik k'u yelan la slikes batel ti sministerio ti apóstol Pablo ta stojolal ti jun jteklum ke ja' sbi Corinto, k'u cha'al laj kal xa. Li esta semana ja' ta jchantik k'u yelan ti llamado laj yich' ak'bel el apóstol Pablo, buch'u takvan ta ik'el y k'u yelan la stak'av ti apóstol Pablo acerca de este llamado. Y número 2, ja' ta jchantik k'u yelan ti Pablo la spas batel viajar a esa ciudad ke ja' sbi Corinto. Y más o menos ta xkalbetik smelol jutuk k'u yelan ti jteklum Corinto en los tiempos de Pablo, para ke xka'ibetik smelol k'u cha'al yo' jech tz'ibaj o k'u cha'al yo' jech laj yak' batel skarta li apóstol Pablo ta stojolal ti Corintioetike. Bueno, li Corintoe ja' sbi li ciudade. Li Corintiose ja' li yajval li ciudad taje, yajval li jteklume. Es ke k'u cha'al xana'ik, k'u cha'al xkojtikintik, cada pueblo oy sbi li jteklume y también li buch'utik te nakajtike, pues ja' jech yelan ta xich'bik sbi. Por eso ta jtunestik la palabra Corinto, porke ja' sbi li jteklume. Corintios xijchiutike, ja' sbi li genteetike, para ke tengamos klaro. Y ta jchanbetik sk'oplal k'u yelan ti Corinto, k'u yelan ti jteklum Corinto, y también ta jchanbetik sk'oplal k'u yelan kuxajtikik ti corintiosetike. Li corintiosetike k'u cha'al kal xa. Ja' ti buch'utik te nakajtik en esa ciudad. En primer lugar ta jk'eltik kevilik cuál es el llamado que laj yich' ak'bel ti Pablo. Li llamado laj yich' ak'bel li Pablo, li takel ta ik'el laj yich' ak'bel li Pabloe ma'uk jun vinik buch'u laj yak'. Ma'uk buch'u laj yal: Bueno, Pablo, batan k'atik ta Corinto, muyuk buch'u xi. Sino que el llamado que laj yich' ak'bel el apóstol Pablo, k'ucha' laj kiltik, el Señor mismo k'opone en una visión nocturna, ta jun ak'obal laj yich' chi'nel ta lo'il el apóstol Pablo. Y también el apóstol Pablo, k'ucha'al ta xal ta Gálatas 1:1: Pablo apóstol, xi laj yal stuk ti Pablo. Pablo apóstol, no de hombres ni por hombres, sino por Jesucristo y por Dios el Padre, que lo resucitó de los muertos. Así que jo'on Pabloun, xi, jo'on Pabloun apóstol yu'un ti Kajvaltike, xi. Ma'uk sva'anoj jun vinik, xi laj yal apóstol Pablo, sino que ja' kich'oj kabtel directamente ta sventa ti Kajvaltik Jesucristo y xchi'uk ti Dios Totil, Dios Padre, que li buch'u la scha'kuxijes de los muertos, buch'u la ti cha'kuxijesvane, Dios mismo que resucitó de los muertos. Así que li apóstol Pablo claramente tenía, o sea que li sna'oj lek k'u yelan ti yabtel ak'bil el apóstol Pablo, ma'uk ta sventa jun vinik, sino que te xkiltik de que Dios mismo ak'bil yabtel yu'un ti Kajvaltik como apóstol de Jesucristo. Entonces chkiltik k'u yelan ti apóstol Pablo laj yich' yabtel directamente ta stojolal ti Kajvaltike, t'ujbil. Aunque oy ta spasik dudar, ja' ta jchantik también durante estos días, estas semanas. Oy buch'u ta xalik: A, pero li Pabloe muyuk buy laj yich' ik'el yu'un ti Kajvaltike, oy la xi laj yalik en los tiempos de Pablo, k'ucha'al ono'ox oy críticas, oy k'op, oy lo'ilta'el k'ucha'al ti gente en esos tiempos, creyentes, jch'unulajeletik. ¿Xana'ik la k'usi lik yalik? A, pero es que li Pabloe muyuk takbil ta ik'el, ma'uk li, muyuk bu laj xchi'n ta xanbil li 12 discípuloetike, así que jeche' tal stik' sba, xi la sk'oplal el apóstol Pablo. Por eso Pablo la stunes esta expresión: Jo'one t'ujbilun yu'un ti Kajvaltik Jesucristo. ¿K'u yelan laj yich' sllamado ti Pablo? Bueno, tey ta jtatik k'u yelan también ti lajcheb, ti 12 discípuloetike, pues laj yich'ik t'ujel yu'un Kajvaltik. Y k'alaluk ch'ay jun, la st'ujbik xk'exol, ti ja' ti Matías, según k'ucha'al ta xal ta Hechos 1:26. Pero li Pabloe laj yich' takel ta ik'el yu'un Kajvaltik directamente, ta jun la spas sba aparecer, o más bien li Pabloe k'ot ti Kajvaltik directamente ta stojolal k'alaluk bat ta Damasco. Li Pablo jnutsvanej to'ox, li Pabloe mu xch'un ti Kajvaltike, yu'un ti buch'u chch'unik ti Kajvaltik li Pabloe chopol ta xil, porque oy ta peligro chil ti sreligión, k'usi ti religión k'ucha'al ti judíoetik xkaltike. Y entonces como yaloj me ja' ta smelelil be oy ti Pabloe, ¿k'usi lik spas? Lik nutsvanuk, lik spas perseguir, lik yilbajin ti jch'unulajeletike. Pero jun k'ak'al camino a Damasco, Cristo la spas sba aparecer ta stojolal el apóstol Pablo y ja' te laj yich' el llamado yu'un ta sventa ti Kajvaltike. Aunque el apóstol Pablo chal que t'ujbil xa ono'ox desde el vientre de su madre, muyuk to'ox spasoj descubrir li smisión, sino que ja' to k'alaluk laj yich' albel yu'un ti Kajvaltik directamente. Bueno, ¿k'u yelan k'ot ta apóstol li Pabloe? Por elección de Jesús. ¿Buch'u yich' t'ujel yu'un el apóstol Pablo? Kajvaltik stuk t'ujvan. Ja' t'ujvan stuk, xi ta xal ta Gálatas 1:1, k'ucha'al laj kal xa. ¿K'uxi ora laj yich' t'ujel el apóstol Pablo? Desde el vientre de su madre, jech yelan ta xal ta Gálatas 1:15. Desde que oyun ta xch'ut ti jme'e laj kich' ono'ox t'ujel, xi laj yal. ¿Y k'uxi ora laj yich' takel ta ik'el el apóstol Pablo? Ja' o k'alaluk chanab batel camino a Damasco, k'u cha laj kal xa ta Hechos 22:6 y 7, te ta xkiltik la historia k'u yelan ti Pablo laj yich' takel ta ik'el yu'un ti Kajvaltike. ¿Buch'u s-apóstol tak, o buch'u más tun, bu más laj yal batel sk'op Kajvaltik el apóstol Pablo? Ja' a los gentiles, k'u cha'al ta xal ta Gálatas 2:8. ¿K'usi xlok' smelol la palabra gentil? Chkaltik aba'ik, buch'u mu to xana'ik o buch'u mu to aba'binojik, es que li bo'ne li Pablo xkaltike era del pueblo judío. Y li judíoe yu'un ja' t'ujelil, ja' jun jteklum t'ujbil yu'un ti Kajvaltik desde ta stojolal ti Abraham, y Isaac, Jacob, y luego las 12 tribus. Bueno, ja' te lik talel ti sts'unubalik xkaltike, o sea que li xch'ich'elik xkaltike, Abraham likem talel, ja' ti judíoetike. Y entonces buch'utik jteklumetik que ma'uk snitilul ti Abraham ti bo'ne, pues ja' sbiinojik gentiles. Ahora, en los tiempos de Pablo, en los tiempos de Pedro, k'alaluk nakato muy batel li kajvaltike, pues epal gente mu'yuk buy o ti mismo discípulotike mu'yuk to ox bu chalik batel sk'op kajvaltik a los gentiles, yalojik me li mensaje ja' no'ox ta sventa steklumal ti kajvaltike. Y entonces Dios la stak ta ik'el al apóstol Pablo, tanto también los otros discípulos, ti buch'u xanabik xchi'uk li kajvaltike, laj yich'ik albel que sk'an xbat ti sk'op kajvaltik ta stojolal ti yantik steklumaltak, ti ta sba ti banumil, o sea ma'uk no'ox te chkom ta jteklum judío. Aunque el apóstol Pablo siempre ta xak' en primer lugar a los judíos, en muchas veces en el libro de los Hechos tey ta jtatik k'u yelan ti Pablo chbat ta sinagoga, y li ta sinagoga ja' tey ta sta a los judíos. O sea, siempre laj yak' en primer lugar, pero mu'yuk buy la sbaj a los otros pueblos, a las otras naciones, tribus, sino que el apóstol Pablo bat yal mantal sventa ti gentiletike, k'u chal ta xal ta Gálatas 2:9. Y desde el momento que laj yich' takel ta ik'el el apóstol Pablo, yu'un laj yal batel li k'op k'usi chkale xi, li a'yej k'usi kich'oj talele xi, son las buenas nuevas, es el evangelio, es de un Cristo resucitado. K'usi smensaje principal laj yak' el apóstol Pablo ti buy xanab, ti buy bein, ti buy oy ti apóstol Pabloe, pues ja' ti kajvaltik Jesucristo. Y ta jk'eltik k'u yelan tey relatado, tey tz'ibtabil ta Hechos 18:1. Después de estas cosas, Pablo salió de Atenas y fue a Corinto. Ja' la ta segundo viaje misionero ti Pabloe laj yich' sujel batel yu'un ti ch'ul Espíritu Santo para que xbat ta yosilal Europa, según k'u chal ta xal ta Hechos 16:6 al 10. Y entonces laj yich' nutzel yu'un lok'el ti Filipoetike, k'ot ta Filipos, laj yich' nutzel lok'el según ta xal ta Hechos 16:12 y 38 al 39. Y k'unto xtok bat ta Tesalónica, Hechos 17, y k'unto jelab ta Berea, también ta Hechos capítulo 17, 13 y 14, y k'ot hasta Atenas, para que spasbe predicar ti judíoetik tey ta sinagoga, y xchi'uk los gentiles tey ta plaza, y laj yich' takel ta ik'el para que spas predicar tey ta Areópago, Hechos 17:16 al 21. Y después de que laj yak' sdiscurso, después de que lek bat ta yalel sk'op kajvaltik yu'une, jlom laj xch'unik ti kajvaltik en ese lugar. K'u chal ta xal ta Hechos 17. Bueno, para que xka'ybetik smelol este estudio que ta xkaltik durante estos meses, sk'an jchantik lek libro de los Hechos, porque ja' tey relatado oy la historia. Y entonces li carta xkaltike directo xa no'ox chbat a las iglesias, pero li historial buy xanab, buy bat, buy lik talel, k'u yelan k'ot, tey tz'ibtabil ta libro de los Hechos, y ja' la stz'ibta el doctor Lucas, jun historiador, jun li buch'u laj spas tomar nota skotol k'u yelan abtejik ti apóstoletike. Por eso la stz'ibta Hecho de los Apóstoles. Por eso ep ta jpastik citar Hechos de los Apóstoles en este estudio. Y k'aluk la ti Pablo laj yikta a Atenas, Pablo bat ta Corinto, y xchi'il batel Aquila xchi'uk Priscila, y jmoj abtejik k'ucha'al ta smeltzanik tiendaetik. Así que bueno, ja' chilan ti ta jtatik ti ta sk'op li kajvaltike. Así que, como era costumbre, Pablo lik spas predicar a los judíos, lik spas predicar a judíos li Pablo xkaltike, lik spas predicar a los judíos. Por eso tey ta xkiltik k'u elan ti Pablo, k'u cha laj kal xa, siempre ja' la spasbe predicar en primer lugar a los judíos. Y ja' chelan abtej, ja' chelan bat el apóstol Pablo, tey ta jtatik la historia, tey ta jtatik el contexto, buy xanab, buy bat, buy jelab li apóstol Pabloe. Tey ta jtatik ta Hechos capítulo 17 y xchi'uk ta Hechos capítulo 18. Ahora ta xkalbetik smelol jutuk k'u yelan la ciudad de Corinto en los tiempos de Pablo, para que xka'ybetik smelol k'u yelan nakajtikik ti jteklum o ti jnaklejetik tey ta Corinto xkaltike. Entonces es importante que también xka'ybetik smelol k'u yelan ti jteklum ta Corinto, ti jteklum Corinto en los tiempos de Pablo. Tey ta jtatik jun versículo k'u cha'al ta xal ta Primera de Corintios 8, xi ta xal avi: Por cierto que hay muchos dioses y muchos señores. Xi laj yal ti apóstol Pablo. Li ta ciudad de Corintoe toj ech'em la ep sdiosik. Era una ciudad politeísta. Li politeísta xkaltike creían en varios dioses. Epal dios te oy li ta Corinto. Bueno, xkaltik ava'i jutuk shistoria li Corinto, vo'ne ma'uk to xCorinto sbi, sino que era Acaya. Y ta sjabilal 146 años antes de Cristo laj yich' pasel destruir, laj yich' pasel conquistar por los romanos. Y ta mas tz'akal Julio César laj yak' orden ta año 46 antes de Cristo. Y finalmente la spasik reconstruir en el año 44 antes de Cristo. Y k'alaluk Pablo k'ot en esa ciudad, k'alaluk ti Pablo k'ot ti ta jteklum taje, pues realmente li jteklum Corinto toj ech'em, k'u yelan ta xkaltik, toj ech'em sokem li jteklume. Sokem en el sentido de que muyuk yutzil xkuxlejalik, podríamos decir, muyuk yutzil xkuxlejalik. Había mucho libertinaje. ¿K'usi li libertinaje ta bats'i k'ope? Ja' ti kolem k'u yelan kuxul ti gente, muyuk ta razón, muyuk buy ich'bil smelol ti k'u yelan kuxulike. Y en especial había mucha inmoralidad sexual. ¿K'u yelan ti inmoralidad sexual? Ja' ti buy stik' sbaik ti antsetik ta stojolal ti viniketike, ti viniketik ta stojolal ti antsetike. Muyuk smelol, muyuk smelol kuxul ti jcorintioetike ti en los tiempos de Pablo, k'alaluk k'ot ti sk'op ti Kajvaltik ta stojolal esa ciudad. Pues realmente estaban en una situación muy depravada. Mu jna' k'u yelan ta alel ta bats'i k'op, toj ech'em muyuk lek yutzilik pues ti xkuxlejalike. Y k'u cha'al ta xal ta Corintios 8:5, ta versión Nueva Internacional, ta xal jech k'u cha'al toj ech'em ep ti diosetike, ep ti ajvalike. Y es que ta ciudad de Corintoe, kermanotak, oy la epal templo te oy, epal templo, epal diosetik, ep idolatría. Por ejemplo, te oy ti dios Apolo, te oy ti Afrodita y hasta ma'uk noxtok, hasta diosetik egipcios te oyik. En ese tiempo k'alaluk tey laj yal, o k'alaluk laj yal batel ti sk'op Kajvaltik ti Pablo en ese tiempo, en ese tiempo xkaltike, pues toj ech'em sokem esa ciudad. Toj ech'em sokem esa ciudad. Por eso idolatría, snupik yan diosetik, y hasta oy la jun diosa ja' sbi Afrodita. K'u cha'al laj kal xa, oy deidades k'u cha'al Apolo, Atenea, Afrodita, entre otros, incluso dioses egipcios k'u cha'al Serapis xchi'uk Isis. Además había confusión religiosa. Corintio también era conocido por su libertinaje sexual. Jun Estrabón, geógrafo, historiador griego, ta xal que ta stemplo li Afroditae oy la más ta 1000 o oy 1000 prostitutas sagradas. Te la chchon sbaik ta templo yu'un ti Afrodita, 1000 prostitutas, 1000 antsetik ta xchon sbaik tey ta templo. Stemplo li Afrodita, porque li scultoal li Afrodita vo'ne incluía relaciones sexuales. Y tey saketik ti antsetike, 1000 to la ti antsetik te oyik ta stemplo ti Afrodita. Por eso k'alaluk ti Pablo laj yal batel sk'op Kajvaltik en ese tiempo, k'alaluk ti hermanoetik xkaltik, o más bien ti buch'u jnaklejetik ti tey ta Corinto laj ya'ibik sk'op li Kajvaltike. En especial Crispo, ja' ech sbi jun jefe de la sinagoga, ba'yuk la xch'un li Kajvaltike. Y entre otros ochik talel ta xch'unel li Kajvaltike, ep ti buch'utik la xch'unik Kajvaltik en ese lugar li ta Corintoe. Pero ¿k'usi k'ot ta pasel? Es que li k'u yelan kuxajtik, k'u yelan scostumbreik, k'u yelan nopem xa'ik kuxulik ti gente tey ta Corinto. K'atajik ta kristiano, ochik ta xch'unolajel, la xch'unik li Kajvaltike. Pero resulta ke k'uyelan nopem xa'ik kuxulik ti ta lugar taje, ja' jech yelan kuxajtik-o, mu'yuk buy k'un ta iktael laj ya'ik ti kostumbre k'uyelan oyik, k'uyelan kuxulik ti jnaklejetik ti tey ta Korintoe. Por eso k'alaluk ochik ta sk'op Kajvaltik, sigue jech-o yelan kuxulik-o, mu'yuk bu komem yu'unik por kompleto. Y entonces k'alaluk ti apóstol Pablo, porke li ciudad de Korinto xkaltike, li jteklum Korinto vo'ne yan sba k'ulejal tey. K'ucha' yan sba k'ulejal? Porke li jteklum Korinto te la oy ta jun sti'il nab, oy spuerto. Li puerto xkaltike ja' jun lugar bu ta xk'ot ti barkoetik ke ta spas sbaik komunicar ta yantik jteklumetik. Ti me oy k'usi chtal merkancía tey chk'ot ta puerto de Korinto, me oy k'usi chlok' batel merkancía te chlok' batel ta Korinto. Así ke en los tiempos de Pablo yu'un la jun smuk'ul li jteklum tey taje, había alrededor de 600,000 habitantes. 600,000 habitantes en los tiempos de Pablo, era una ciudad inmensamente poblada, toj ech' no'ox ep ti gente te oye. Y también oy sk'ulejalik, oy stak'inik, era un centro de comercio. Ja' jech yelan nopemik li gente. Y muchas veces mu jna' me lavak' xa kuenta, k'alaluk jech yelan oy ti jteklumetike y k'alaluk oy ti tak'ine, k'alaluk oy k'usi x-ayane, pues xch'ay ta ko'ntontik li Diose. Y en lugar de que tsa'ik al verdadero Dios, yantik diosetik ta sa'ik. Y entonces en ese contexto o ja' jech yelan oy ti jteklum taje, Pablo laj yich' albel yu'un ti Kajvaltike: Batan ti ta jteklum li'vi. Yu'un ep jteklumal te oy, ep kalab jnich'nab te oy, xi li Kajvaltike. Y entonces Pablo ja' jech yelan och batel tey en esa ciudad, ti ta jteklum ti buy va'ajtik stemplo ti Apoloe, ti Ateneae, ti Afroditae, ti Serapise, ti Isise, epal dios te oy ta snupik. Y sin embargo laj yojtikinik, laj staik ta ilel ti Kajvaltik oy buch'u kuxul. Y entonces ta xal ta Hechos 18:9: Entonces el Señor dijo a Pablo en visión de noche, k'ucha' laj kiltik nuestro versículo de memoria: No temas, sino habla y no calles. Mu xaxi', k'opojan. Hasta el apóstol Pablo ke mu sna' xi'. Y seguramente och xi'el ta yo'nton: K'usi ba jpas en esa ciudad, k'usi ba jpas li' ta jteklum li'vi, sino ke toj epal dios oy yu'unik, idólatraetik, me xa'ik van albel, me jeche' chkak' jvokol? Tal vez xi la snop li Pabloe. Por eso necesario li Kajvaltik Dios laj yalbe a Pablo: Mu xaxi', tey jchi'inojot, mu'yuk buch'u k'usi ta xilbajinot, ba alo ti jk'op li' ta jteklum Korintoe, xi laj yal el apóstol Pablo. Así ke k'alaluk la k'ot el apóstol Pablo, ta 18:4 al 7 ta xal, li judíoetik tey ta Korintoe la la spasik rechazar li mensaje. Entonces li Pabloe la la spas abandonar la sinagoga. Li judíoetike mu sk'anik mantal, mu sk'anik ti lo'il yich'oj batel li Pabloe. Y entonces k'usi la spas el apóstol Pablo? Laj yikta la sinagoga, laj yikta li sinagogae. Mejor bat ta bu oy tsobom sbaik ti gentiletike, ja' ta jun na ta xokon ti bu oy ti sinagogae. Jech yelan ta xal ta Hechos 4:7, ma'uk xa ta sinagoga laj yal mantal, sino ke ta jun na partikular tey ta sts'el templo, tey ta sts'el sinagoga. Y entonces k'uxi ta xal batik Elena de White, Hechos de los Apóstoles 203, página 203, ta xal: La depravación que presenciaba entre los gentiles y el desprecio e insulto de los judíos le causaban gran angustia de espíritu. Dudaba de la prudencia de tratar de edificar una iglesia con el material que encontraba allí. K'u la yelan laj yil ti Pablo, judío ch-ilbajinvanik, judío mu sk'anik, pero también k'u yelan kuxulik ti gentiletike, era la depravación ti k'u yelan kuxulike, mu'yuk smelol ti k'u yelan kuxulik ti gentiletike. Mu xa no stak' paselik ta mantal laj yil li Pabloe. Jech yelan la sta ta nopel según el espíritu de profecía. An mi lek ti li' ta jva'an jun iglesia, k'u yelan kuxul chkil ti gentiletike, bat ta stojolal judíoetik bajvanik, nutsvanik lok'el ta sinagoga. Entonces Pablo la spas dudar: ¿Mi lek uno'ox, mi mu'yuk lek? ¿Mi lek uno'ox ta jpas fundar ti iglesia li' o mi mu'yuk? xi la sta ta nopel li apóstol Pabloe. Entonces, en ese momento de duda, Jesús apareció en una visión nocturna para animar a Pablo y seguir con su tarea entre los corintios, asegurándole que había muchos que recibirían el mensaje. Entonces k'alaluk jech yelan oy ta duda el apóstol Pablo, k'alaluk te xa oy ta Corinto, laj yil ti gente mu'yuk yutsil, mu'yuk smelol, mu'yuk srazonal ti k'u yelan kuxul ti genteetike. Y ti judíoetik mu sk'anik pasel ta mantal, nutsvanik lok'el ta templo, ta sinagoga. Y entonces li Pablo laj yale: ¿Me yu'un oy smelol ti li' oyune, me jeche' ta jch'ay jtiempo? xi xkaltik li Pabloe. Y en ese momento de duda, Jesús mismo la spasbe aparecer ta jun visión ta ak'obaltik: Mu xaxi', mu xats'ijan aba, ak'bo yipal li abtele, oy ep jteklumal, oy ep gente buch'u ta xch'unun en esa ciudad, xi laj yal ti Kajvaltike. Entonces te ta xkiltik ta Hechos 18:11, laj yich' yipal yo'nton li Pabloe, laj yich' yipal ta sventa ti Kajvaltike. Laj yal: Bueno, ak'o me mu stak' ti abtel yiluk ta sventa ti Kajvaltike, pero chkak'be yipal, xi laj yal el apóstol Pablo. Y entonces te la kom o ta Corinto durante un año y medio, durante 18 meses tey laj yal sk'op Kajvaltik, laj yalbe sk'op Kajvaltik ti genteetike, ti buch'utik mu'yuk xojtikinik ti Kajvaltike. Y en ese tiempo li Pablo la spas lograr, la spas fundar la iglesia, que finalmente oy buch'utik la xch'unik ti Kajvaltike. Aunque finalmente ti judíoetike laj yik'ik batel li Pablo ta chapanel para que chich' nutsel lok'el, ti judíoetike mu sk'anik o ti mantal k'u yen yich'oj batel li Pabloe. Y laj yik'ik batel a tribunales, y k'alaluk lok' batel ta Corinto li Pabloe, te xa ox listo kom una importante iglesia. La historia tey ta jtatik ta Hechos capítulo 18, versículo 18. K'alaluk bat li Pablo, k'alaluk kuch yu'un año y medio tey oy en la ciudad de Corinto, oy xa ox jun iglesia te va'al, oy xa ox hermanoetik ti buch'u la xch'amik ti Kajvaltike, te xa ox komik yu'un el apóstol Pablo. Y Pablo lok' batel, bat ta yan ciudad, bat ta yan jteklum. Pero pendiente oy o k'alaluk lok' xa batel li Pabloe, bat ta yan jteklume. Buy chanav batel, buy ta xal batel ti sk'op li Kajvaltik, después de un tiempo laj ya'i k'u yelan noticias, laj ya'i k'u yelan kuxajtikik ti hermanoetik tey ta Corinto, k'u yelan oy ti iglesia ti corintioetike. Y ja' to k'ot ta xchikin un, kermanotak, toj ech'em xa no'ox problema ti tey ta Corintio, ti corintioetike, ti hermanoetik ta Corintoe, toj ech' xa no'ox problemas, toj ech' xa no'ox k'op ta yutil iglesia. Y k'alaluk k'ot ta xchikin li apóstol Pabloe, ¿k'usi la spas? La sts'ibta batel carta. ¿K'u cha'al? Porque mu xk'ot personalmente li apóstol Pabloe. ¿K'usi la spas? La sts'ibta batel cartas, la sts'ibta batel una primera carta, la sts'ibta batel una segunda carta. Y esas cartas que laj yak' batel li apóstol Pabloe ja' ojtikinbil k'ucha'al ahorita también jul ta jtojolaltik k'ucha'al Primera y Segunda a los Corintios. Entonces k'ucha'al ta xkiltik ta Primera de Corintios 1:11: Porque he sido informado acerca de vosotros, hermanos míos, por los de Cloé, que hay entre vosotros contiendas. Laj yal batel li apóstol Pablo tey ta Primera de Corintios 1:11. Jul me ta jchikin, kermanotak, xi laj yal el apóstol Pablo, laj ka'i que entre vosotros tey ta yutil ti iglesiae oy ep contiendas, oy ep kontrainbail, oy ep k'op, oy ep divisionismo ti tey ta iglesiae, laj ka'i xa, xi laj yal el apóstol Pablo. Bueno, li' echakal chkak'tik cuenta k'u yelan ti iglesia lik talel, k'u yelan ti s-iglesia ti Kajvaltik tey ta Corintio o ti corintioetike ti tey ta Corinto. Había muchos problemas, oy ep problemas la spas enfrentar esa iglesia. Oy la ch'akbail, oy la lo'iltabail, oy la kontrainbail, oy la inmoralidad k'u yelan nopem xa'iik ti kuxulik ta fuera, k'u yelan nopem xa'iik ti kuxulik ti buch'u mu xojtikinik ti Diose. Ja' la jech yelan kuxajtikik también y jech yelan ti hermanoe ti kuxajtikike. Por eso Pablo k'alaluk la sts'ibta batel ti scarta ta stojolal ti Corinto, ti iglesia, ti hermanoetik tey ta Corintoe. Yu'un k'alaluk ta jk'eltik k'usitik ti problema laj yil ti apóstol Pablo te oy ti ta stojolal ti corintioetike. Entonces ja' te chkak'tik kuenta ke xko'olaj, jutuk xa mu xko'olaj o ja' ech yelan k'u yelan ti tiempo kuxulutik tana li'i, k'u yelan ti iglesia kuxajtikutik tana li'i, ke oyutik ta problema, oy k'op, oy contiendas, muchas veces oy divisionismo. Xijko'olaj k'u cha'al ti iglesia en los tiempos de Pablo ti tey ta Korinto. K'u cha'al oy chalik tana li'i, mu junuk iglesia ke chata ke muyuk junuk, muyuk problema. Skotol iglesia oy sdebilidad, skotol iglesia ta spas enfrentar problemas, oy dificultades, hasta incluso oy contiendas, oy divisionismo. Muyuk, ti mi jo'ot la chasa' junuk iglesia li' ta sba ti banumil ti mu xa jutebuk k'ope, muyuk bu ta jtatik. Y ti mi oy bu lata junuk iglesia bats'i perfekta y ch'abal li k'ope, mu xa-och tey, mu xanaban aba tey. ¿K'u cha'al? Porke mi la-oche ch-och asokes. ¿K'u cha'al? Yu' ta sok ku'untik, porke muyuk to perfekto oyutik, porke muyuk to tuk' oyutik, porke muyuk to pasem ku'untik. Jujun iglesia oy luchas, jujun iglesia oy rivalidad, muchas veces oy desafíos ke ta spas enfrentar. Y entonces, ¿k'usi la spas ti apóstol Pablo? Laj yak' batel li kartae para ke xak' batel chanumtasel ta stojolal ti hermanoetik ti ay ta Korintoe. Pero k'alaluk ta jk'eltik li karta ti k'uyen laj yak' batel li Pablo, li konsejo, li pasel ta mantal, li k'uyelan ta xalbe smelol sk'op Kajvaltik li Pabloe, yu'un ja' jech yelan chtun yu'un ti iglesiatike, jech yelan chtun ku'un li vo'ne y jech yelan chtun avu'un li vo'te ek. Por eso durante estos 3 meses, ti oxib u ta jchantik ti sk'op ti Kajvaltik ti sventa li korintioetike, yu'un ja' mantal sventa chkich'tik ti vo'tike. Ja' ech yelan ti k'alaluk chka'iybetik smelol, ma'uk no'ox te kom li mantal ta stojolal ti buch'utik te nakalik ta Korinto ti vo'ne, sino ke ta jkotolaltik jech yelan ta xkich'tik albel. Y k'alaluk chkiltik tey ta Primera de Corintios 1 al 6, ti Pablo laj yich' información yu'un ti hermano Cloé ke oy epal problemas te oy li ta iglesiae. Pablo laj spas batel, laj yak' batel mantal k'u yelan xu' spasik, k'u yelan xu' spasik enfrentar ti problemas, porke och la talel inmoralidad sexual ta yutil iglesia, oy pleito, oy prostitución, hasta ta mismo steklumal Kajvaltik. ¿K'u cha'al? Porke nopem xa'iik k'u yelan kuxulik ti ta fuera, k'u yan ti gentil, ti paganoetike. Ja' jech yelan kuxajtik o ti hermanoetik tey ta Korintoe, oy la prostitución, oy la inmoralidad. Hasta incluso ta xalbotik ta Primera de Corintios ta kapítulo 7 al 16, ti familia yu'un ti Cloé laj yich' batel jun karta con varias preguntas de parte de la iglesia, porke mu xa laj sna' k'usi tspasik. Ba sjak'bik li Pablo: ¿K'u yan xu' ta xkutkutik? Porke ep problema ta j-iglesiakutik. Oy problemas ta matrimonio, oy problema ta divorcio, oy problema ta celibato, oy ta slajesik alimentos ke pasbil sakrifikar a los ídolos y ta spasik participar ti hermanoetike, ti k'u yelan tspasik ti kultoe y uso de los dones espirituales. Y hasta oy tspasik cuestionar la resurrección. Oy mu xch'unik ti cha'kuxi ti Kajvaltike, hermanoetik mi tane, hermanoetik tey ta iglesia de Corinto. Oy la inmoralidad sexual, hasta oy jun hermano tey ta Korintoe yu'un la yik'ojbe yajnil stot, yik'oj xcha'me'. Y entonces toj ech'em no ep spreguntaik ti hermanotik tey ta Korinto, por eso k'aluk bat ti Cloé ta stojolal ti Pabloe, ep la pregunta k'usi yich'oj batel, sts'imtaoj batel ek sinforme, sts'imtaoj batel ek spregunta ti Cloé, k'usi ta sk'an ta sjak' ti iglesiae, k'u yelan ta schapanik ti problematik teye. Toj ech'em no ep ti problema tey ta Korinto, kermanotak. Y ta Segunda de Corintios, en la segunda epístola que se ha conservado, porke k'u cha' laj kal cha'i, yik'aluk oy to yan kartaetik k'ot ta stojolalik, pero muyuk bu xvul ta jtojolaltik. Aunque Pablo escribió algunas más, k'u cha' laj kal cha'i, oy la posiblemente oy la chib karta más, pero muyuk xvul ta jtojolaltik o muyuk spas konservar. Ta segunda carta alaba a los corintios por la forma en que habían resuelto algunos problemas, pero les insta a ver al mundo a través de la prisma del evangelio, evitando la influencia de la cultura circundante. Ta primera karta tey talem información sobre los problemas. Pablo laj yak'be talel la solución. Y li ta segunda kartae li Pablo ne laj yak' talel como una felicitación ta stojolal li iglesia de Corinto. ¿K'u cha'al? Porke ep ti problemaetik k'u yelan yich' albel ta primera karta, k'u yan laj yak' talel ti sugerencia, ti solución laj yak' talel li Pabloe en la segunda carta te ta jk'eltik de que yu'un chapaj yu'unik epal problema, chapaj yu'unik ti hermanotik ta Corintoe. Por eso k'u chalaj kal xa es muy importante que jchantik, que jk'eltik, porque seguramente epal problemas, epal desafíos k'usi oy ti tey ta iglesia de Corinto vo'ne, también oy jech ta jiglesiatik. Oy ep jech ta en los tiempos actuales. Y entonces k'usi ta jpastik un, cha jk'eltik k'u yelan la spasik solucionar sproblemaik ti hermanotik ta Corintoe para que jech yelan jtabetik solución también li problematik li' ta en los tiempos ti bu kuxulutik tana li'bi. Ja' jech yelan ta jchantik batel en estos tres meses. Ahora ta jk'an ta jpas leer k'uchal ta xal Profetas y Reyes, página 207, xi ta xal le'bi: Los mensajeros de Dios en las grandes ciudades no deben desalentarse por la impiedad, la injusticia y la depravación que son llamados a arrostrar mientras tratan de proclamar las gratas nuevas de salvación. El Señor quisiera alentar a todos los que así trabajan con el mismo mensaje que dio al apóstol Pablo en la impía ciudad de Corinto: "No temas, sino habla, y no calles, porque yo estoy contigo, y ninguno te podrá hacer mal, porque yo tengo mucho pueblo en esta ciudad". En toda ciudad, por muy llena que esté de violencia y de crímenes, hay muchos que con la debida enseñanza pueden aprender a seguir a Jesús. A miles puede comunicarse así la verdad salvadora e inducirlos a recibir a Cristo como su Salvador personal. Un último llamado chkich'tik ak'bel en esta hora, en este estudio. Skotol buch'u yalab xnich'nab Kajvaltik ta xich' batel el mensaje a las grandes ciudades li tana li'bi. Mu la xijchibajotik, me muyuk yutsil k'u yelan kuxul ti gente tana li'bi. Me oy ep injusticia, me oy ep depravación, me muyuk smelol k'u yelan kuxul ti gente. Yu'un la takbilutik ta ik'el para que xkalbetik batel ti sk'op ti Kajvaltike, las buenas nuevas de salvación. Ak'o la me noj ta violencia ti jteklumaltike, ti bu oyote, ti bu oyotike. Oy ep gente que muyuk yutsil ti xkuxlejale, noj ta violencia. Y sin embargo, jech la k'u yelan laj yich' takel ta ik'el ti Pablo en esa impía ciudad de Corinto. Pero muyuk yutsil xkuxlejal ti gente te nakal ta Corintoe. Sin embargo, Dios laj yal: oy ep jteklumal li' oye, xi ta xal k'alal laj yil ta svisión el apóstol Pablo. Por eso tana li'bi, ak'o la me oy muk'tikil ciudad lleno de violencia, lleno de depravación, lleno de injusticia, muk'tikil epal choplejal ta jujun ti muk'tikil jteklume. Sin embargo, ta stakotik ta ik'el, ta xalbotik ti Kajvaltike: mu xa ts'ijan aba, mu xa xi', oy jteklumal tey. Y sigue jech yelan oy o steklumal ti Kajvaltike. K'uchal ta xal le'bi, en toda ciudad, por muy llena que sea de violencia y de crímenes, hay muchos que con la debida enseñanza pueden aprender a seguir a Jesús. Ak'o la me yan sba violencia, ak'o me yan sba choplejal, ak'o me muyuk smelol kuxul ti gente ta muk'tikil jteklum li tana li'bi. Oy la ep ti buch'u ti mi k'ot ta xchikinik, ti mi laj ya'ibik sk'op ti Kajvaltike, yu'un la dispuesto oyik ta spasik seguir ti Kajvaltik Jesús y ta sch'amik como su Salvador personal. Ja' jech yelan ti estudio laj jchantik en esta hora. Jechuk la yelan chka'ibetik smelol k'u yelan ti apóstol Pablo laj yalbe batel ti sk'op Kajvaltik ti hermanoetik tey ta yosilal ti Corintoe. Y jechuk yelan ti vo'otik eke, k'uchal ti apóstol Pablo laj yich' tunesel yu'un ti Kajvaltike, también jechuk xijtun yu'un para este tiempo que takbilutik ta ik'el yu'un ti Kajvaltike. Parece que ti ciudadetik, ti jteklumetik ti xkojtikintik ti tana li'bi, yu'un xko'laj k'uchal ti Corinto vo'ne. Pero te oy steklumal ti Kajvaltike, ja' no'ox ti mi laj ya'ibikuk ti k'usi mantal, k'usitik buenas nuevas, k'usitik lek a'yej ta xak'butik li Kajvaltike. Ojalá que jech k'uchal laj yich' tunesel el apóstol Pablo, laj yal batel ti sk'op Kajvaltik ti ta jteklum Corinto. Jechuk yelan chistunesotik ti Kajvaltik para ese tiempo que oyotik. También kich'ojtik takel ta ik'el para que xa toy ave, para que mu xa ts'iji, para que mu xa chibaj. A pesar de que hay tanta violencia, a pesar de que yan sba mulil, a pesar de que ep ch'ayemal gente, mu xa sut tal yiluk, xch'ayoj sba ti gente ta yakubel, ta vicios, ta drogas, ta violencia. Sin embargo, ep jteklumal te oy, xi ta xalbotik li Kajvaltike. Ojalá que Dios xa stunesot, Dios yistunesun. Jechuk yelan ta komon jpastik batel yabtel ti Kajvaltike. Dios ya'botik sbendición. Y ja' to chka'i jbatik te yan vuelta, te xakomik. Y quiero orar en este momento ta kotolalik ja' yin buch'u lava'ik este estudio. Eterno Dios que estás en los cielos, alabado y glorificado sea tu santo nombre. Kajval, kolaval xakalabutkutik oy ateklumal, a pesar de las grandes ciudades noj ta choplejal, noj ta chopol gente. Sin embargo, oy ep jteklumal, te xachi, Kajval. También en esos tiempos, Kajval, oy to ateklumal, oy to ti buch'u sk'an to xojtikinote, Kajval, oy ep ti buch'u dispuesto oy ta xch'amot. Ja' no'ox ti mi laj ya'i ti ak'ope. Tunesunkutik, Kajval, ak'bun jbijilkutik. Jamo batel li kekutik, mu jpaskutik ti ts'ijilunkutik, sino que jamkutik batel ti kekutik ta stojolal ti aval abanix ta be, eterno Dios. Ja'ix ta jamkutik en el nombre de Jesús. Amén. Bueno, kolavalik ta kotolalik ja' yin buch'u lava'ik este estudio. Ta yan semana nuevamente chkak'tik un resumen sobre este estudio. Ja' yin chelan ta jpastik batel avanzar. Mu xch'ay xava'i, ti mi lek ava'i li chanom ta seltana li'vi mu teuk ts'ijil xakom, paso batel compartir, ak'bo jun me gusta mi lek ava'ie. Y también paso seguir nuestra página, porque ti mi mu'yuk lapas seguir li página li'vi, unij kojk'o chataunkutik ti a'ilel y mu'yuk xa buchi sutkutik tal. En cambio mi lavak'be seguire, te chk'ot automáticamente ta celular o ti mi ta YouTube yakal chak'el, xapas aba suscribir. Te xakomik ta kotolalik, Kajval ti xak'oxuk sbendición. Li buch'u ta spas despedir en esta hora ja' avermanoik Mauro González. Te xakomik, ja' to xkil jbatik te yan vuelta, ja' to xka'i jbatik. Primeramente Dios ti mi jech to kuxulotike. Te xakomik ta kotolalik. Que transforman el ser. El Espíritu sopla, lo puedes ver. Somos tu nicho fiel y real. La iglesia en línea sin muro virtual. Transmitimos esperanza, anunciamos al Rey. Cristo viene pronto, esa es nuestra fe. En Facebook vivo sin temor, le kil evangelio proclama el amor. Maranata es nuestro cantar, la segunda venida pronto será. No duermas, despierta, la hora llegó. Súbete al live, únete a la voz. Deleita tu alma, comparte la miel. Jesús es el mismo ayer, hoy y él. Síguenos, comparte. Aquí el evangelio. Esperanza real. Porque él viene. Muy pronto viene. Maranata, Señor. Jesús.